Ya'o fefu ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Da tabaso khöda daroma li Lowalangi si tobali angörö nuada. Moroi ba zura Mataio faza 11 ayati 28. Ba fatua lö tabaso daroma li andre, da tahonogu dödöda. Ya falukha ami fefu wa'ebua dödö Zo'aya ita Yesu Keriso, ba fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'awösa khö Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Daroma li Lowalangi si tobali angörö nuada, moroi ba zura Mataio faza 11 ayati 28. Mi'aine khögu dozi serege tödö awö zonoro ba ufolombase. Amen. Sakali tö ubaso, mi'aine khögu dozi serege tödö awö zonoro ba ufolombase. Amen. Ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Tebai mubini'ö ba ginötö andre oya sibai gabula dödöda, oya sibai noro dödöda. Ba töra-töra ya'ia wökhö si no tefasui ya'ita, ba tola göi tamane si no so ba gotaluada. Ya'ia da'ö fökhö virus corona andre. Irege ba wökhö si no mewabah da'a, tenga ha ipengaruhi göi kesehatanda, tobali ipengaruhi göi ngawalö gombayasö dangada zamösana. Pengaruhi soal ekonomi, ba ipengaruhi fefu segala kegiatan-kegiatan tanö bö'ö. Na ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, tatu manofu ita ha ökhö tasaŵa, ba ha ökhö talau ita, na so gabula dödö, na so noro dödöda. Ba daroma li andre mege ba zi no tabaso ba Mataio faza 11 ayati 28, daroma li da'a familiar sibai ia, bahkan daroma li da'a oya banua Niha Keriso si no manöngöni daroma li da'a. Hadia börö asese tabaso, ba asese göi la'oguna'ö ia ba niha si no falukha wa'abu dödö ba noro dödö. Daroma li andre ba ni'obasoda ifaehagö khöda, wa satulönia, na so gabula dödöda, na so noro dödöda, ikaoni ita Lowalangi ba we'amöi khönia, ba wano'ö tanö fönania. So penekanan mege ba ayati 28 andre ba Mataio faza 11 ayati 28 andre imane ba da'e, "Mi'aine khögu." Khögu ba da'a khö Lowalangi, tenga ba niha gulidanö. Fehede khögu ba da'a khö Lowalangi eluahania möi ita tafondrondrongo, tasau'ö khö Lowalangi. Ha wa itandrösaigö wa khönia ba da'a, wa Lowalangi ba da'a, hana wa tenga ba niha. Hana lö imane wanguma'ö mi'ae ba niha, mi'ae ba nawömi niha. Hana lö iŵa'ö ba da'a na so khömi gabula dödö, na so noro dödömi, mi'ae ba niha. Lö iŵa'ö ba da'a. Tobali iŵa'ö ba da'a mi'aine khögu. Hana wa möi ita khönia ha wa tenga ba niha? Ira ama ba talifusö, perlu tagaris bawahi bahwa fa'abölö niha ba gulidanö andre, fa'atuatua niha ba gulidanö andre, fa'onekhe niha ba gulidanö andre sangat terbatas dan tidak sempurna. Tobali, na khö Lowalangi, ya'ia da'ö kuasanya tidak terbatas, kedaulatannya tidak terbatas. Bahkan tola tamane fa'atuatua, fa'abölö, fa'onekhe ni'okhögö Lowalangi sangat sempurna. Andrö itegu niha böi möi ita ba nawöda niha, böi manötöna ita ba nawöda niha, ba böi tasao'ö, tatou'ö ba nawöda niha, na bawa falukha ita gabula dödö awö noro dödö. Penekanan ba da'a, ha khö Lowalangi möi ita. Ha khönia möi ita. Andrö itohugö nasa ba ayati 28 andre dozi serege tödö awö zonoro. Serege tödö ba sonoro ba da'a, si falukha gakaola dödö, si falukha abula dödö, si falukha noro dödö. Ba khönia tatou'ö. Khö Lowalangi tasao'ö, ba khönia göi tatutu. Hana ba khö Lowalangi tatou'ö ba da'a? Itekankö ba ayati 28 andre, imane ba da'e, "Ba ufolombase." Amen. Mi'aine khögu dozi serege tödö, awö zonoro, ba ufolombase. Amen. Na khönia tatou'ö, khönia tasao'ö, ibe'e khöda kelegaan. Ibe'e khöda sukacita, ba ibe'e khöda wanga'aro'ö famati. Irege lö mangiwa dödöda, lö aombö dödöda, ba lö tatahigö nawöda niha göi, ba lö göi tatahigö Lowalangi. Ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. No ikaoni ita Lowalangi ba gakaola dödöda, ba noro dödöda, ba iada'e, ba möi ita khönia, tatou'ö tanö fönania, tasao'ö khönia, ba wangandrö soroi dödö tanö föna Lowalangi. Abölö sibai wangandrö zatulö tödö, na moroi ba dödö. Ba sangandrö khö Lowalangi, ba tebe'e khönia, na moroi ba dödönia, ba wangandrö ba khö Lowalangi. Böi aombö dödöda ba wanöröda ulidanö andre. Böi mangiwa dödöda ba wanöröda ulidanö andre. So Lowalangi nawöda, so Lowalangi sonorogö ya'ita, so Lowalangi zi lö faröi khöda, ba wame'e khöda fa'omuso dödö, ba wame'e khöda fa'owuawua dödö, ba wame'e khöda ba wangaro'ö famati ba khönia. Na ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, sangandrö sa ba tebe'e. Sangalui ba isöndra, ba samökömökö ba wandruhö, ba tebokai khönia. Na no mangandrö ita khö Lowalangi, na no tatou'ö tanö fönania, ba ifolala dödöda, ituturu lalada, ba na teduhö dödöda awö gera'erada, lö si tebai khö Lowalangi, ba wamolala tödö awö gera'erada. Ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Amaedola niha si möi ba kabu sanga'i geu galitö. Ba möi ia ba kabu wanga'i eu galitö ba i'ohe omo ba i'onoro noronia andrö. Ba itörö zinga lala aspal ba so moroi furinia mobil. Ba sokhö mobil no mege itaha mobilnia, ba iŵa'ö ba niha andre zo'onoro noronia eu galitö, imane wanguma'ö, "He Ama, ae yaŵa ba mobil, da ubantu ndra'ugö ba wamasao, ba wo'onoro noromö andrö, irugi nomo." Ira ama ina ba talifusö, amada sonoro noro andre, imane wanguma'ö, "Lö'ö, da u'onoro manö norogu andre." Irege ina ba talifusö mowaŵa'ö ia, mowaŵa'ö ia, ba sokhö mobil no mege, lö ahono dödönia. Ifuli ibatogö ia, ba ifuli iŵa'ö khö namada zonoro noronia no mege, iŵa'ö, "He ama, noromö, da u'ohe, ohe yaŵa ba mobil, da ufasao ndra'ugö." Ira ama ina ba talifusö, amada zonoro noronia no mege möi ia ba mobil. Ternyata ira ina ba talifusö mowaŵa'ö ira sambil berjalan mege mobil no mege ba wondrugi nahia. Ternyata amada no mege noronia yaŵa ba mobil nasa ba no i'onoro manö. Irege ina ba talifusö supir moroi ba mobil no mege, ifaigi furi. "He ama, be tou noromö, yaŵa ba mobil so ita. Da ufasao noromö, irugi nomomö." Na ira ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Yesu Keriso no mege, ikaoni ita, dozi ita serege tödö, dozi ita sonoro abula dödö, "He aine, da u'onoro noro, aine, da utanggung beban." Ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Niha sonoro noro no mege ya'ita. Soya abula dödö, soya noro dödö. Na no ikaoni ita Keriso, ba wo'onoro noroda, da tatou'ö khönia, da tasau'ö khönia, noroda no mege. Na ya'ia zo'onoro noroda, na ya'ia zo'abulaisi abula dödöda, ba falukha ita wa'ohahau dödö. Falukha ita wa'omuso dödö. Falukha ita wa'o dödö. Ba irege ira ba talifusö, noroda no mege, bebanda no mege, pergumulanda no mege, lö tobali samakiko ya'ita. Lö tobali samaelungu ya'ita. Hadia mbörö, oya manö niha Keriso. Soya abula dödö, noro dödö, tekiko. Elungu wa'auri, hadia mbörö lö latau'ö khö Keriso, lö lasau'ö khö Keriso, ngawalö gabula dödö. Iada'e ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Na tahalö gangetula ba wa'aurida, ba wanau'ö, ba wanou'ö gabula dödöda khö Lowalangi, Yesu Keriso. Perlu tagaris bawahi, na no tatou'ö khönia, na no tasau'ö khönia, falukha ita wa'omuso dödö, ba fa'ohahau. Ira ama ina ba talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ya mutolo ita ba daroma li andre. Ba ya mube'e khöda wa'abölö ba wamalua ya'ia. Yaduhu.